Əssəlamu əleykum, əhli məclis. Şımoku dırozə nitqışon piyə, əncəx az, inşallah, kırt bəkam. Həyat qılə teatre, insonon aktyor. Har kəs ıştə roli səmimi bardeədə, həyatədə səmimiyyət bedə. Ailədə səmimiyyət vey muhim əlaməte. İnşallah, ın tojə ailədə səmimiyyət iyəndı bəsə dəşe, bə iyəndı bəriyə doy fəlsəfə kovə qay. Iştə vırədə bəbe. Həyat qılə fəlsəfə. Həyat ım fəlsəfə teatri insonon rolən bardən. Har kəs ıştə roli bardeədə səmimiyyət bedə. Fik bıkənən. İnson voteədə millətən nəzədə qətə bedə. Tolışə millət epizodik qılə rolədə. Bı yoli millət epizodik rol bardə. Mı votdənim bə tırki xəy-dıvo mədənən. Kon zıvoni zındən, de zıvoni sıxan bıkən. Əncəx oxoədə dı kəlmən bə tolışi bıvotən. Şımə səviyyə beji yəğıni. Xıdavəndi aləm pentono diyə kardə. Ən çokə momenti, ən çokə anon, ısə Xıdo nəzərış heste bı məclis. Və diyə kardə, məsaj pidə dı kəlmə. Xıdo xəy bıdo. Pərəbəxt bıbun, purəbəxt bıbun, purəbəxt bıbun, pərəbəxt bıbun. Bə har ailə dılpuri, dılsoxti şinə umr arzu kardəm. Xıdavəndi aləm bə har ailə jıqo qılə xəşə ruj, xəşə şəv qısmət bıkə. Sağ olun. Yol gedəsiyik. Bayaq talış dilində danışdım. İndi isə qonaq olmadığına görə Azərbaycan dilində danışıram ki, bəlkə Azərbaycan dilində çatdı bizə. 5 saatdır toyda qulaq asıram, bir dənə talış mahnısı olmadı. Deməyin ha, Məzahir nahaqdır. Mən nahaq dava eləmirəm. 5 saatdır gözlədim, bir dənə talış mahnısı olmadı. Günah Ağdada müəllimdədir, bir də günah Rövşəndədir. Sağ olun. Ev yiyəsində təqsir yoxdur. Ev yiyəsi toy qeydi-qalı ilə başı qarışıqdır. O fikirləşməməlidir, hansı mahnı oxunmalıdır. Amma talış torpağında, talış toyunda, talışlar oturan məclisdə bir dənə talış mahnısı olmadı. Mən getdim, sağ-salamat qalın.